A mun tan ban boe a maŋ ki laa ni. Ki ni first a kur mɔk nyana 32. Ki sia mɔk nyana 32 maŋa ŋan ki yiir beten ki doo sunsuuk ni ki bi yiir nyanyak nii. Ayiwa. Yennu nin turib nyana 33. Ki yaa bi piak barmɔnii a ki lin ti parmaasi nan yandɔɔmii bilima tee tingbouŋ ni ni. A ŋaan bi tee nimɔmm lee bi paak ki bi nyik Yennu barmɔnii na. Ŋaan ji tee fai damm, ki tee sanjanjanna, ki tee mulanfuk damm, ki tee tukna damm. Ki tee butibuti damm. Ki li donn Yennu wutoor. Fikit nyan Yennu maŋ ŋaan teen langbinni leŋ. Ki fii ki bann fanu ki di niboor kɔɔ finna a ŋaapo sunsuuk ni. U tuu pat yati. U mɔŋ tiɔŋ nyane, fi di bɔkit nan leer ŋaan nyik yee ki di yaa fobinna na. Ki u mɔb bi ji kɔɔ fi na ŋaapo sunsuuk ni ki di kan patikii ni. Nin peakba, yan peak sukul maan kana. A yaka yaa foo na yɔɔ chen bintoor peak toora. A mɔk mei la yan na tee foor mei la. Ki nu din tee ki yan ŋa ku tu kisim mu mina ki nan ti yoo mali ŋar sakinan. LTV, Lonin Barmɔnii TV, YouTube.